Amoin sé Mésyé Bazaline. Bazaline ? Ouais. Balzaline oubien Balzamine ? Apré, mi kas kui mèm, moin. Non, non, parske Balzamine, mi koné. Sé in flèr, sa. In flèr, sa. Non, Bazaline. Bazaline. B-A-Z. Ah, dakor. Prénon ? Christophe. Ah, ou fé in afèr in pé partikilié, ou fé trésaz. Bin, sa, trésaz sé avèk in plant ke domoun i koné pa tro, shèvrefèy. Mé lo moun i koné, l'ONF i koné bien. L'ONF, mé lo park nasional, ou koné kosa i fé èk sa ? Hein. I détrui. Ah bon ? Bin oui, parske sé in anvayisan. Ah bon ? Si i pran in pié d'boi, hein, li lé parti pou tyé. Ah bon ? É shèvrefèy, li lé a La Rényon mèm, sa, mé domoun i amenn sa isi. Mé koi, i vien d'Azi. I vien d'Azi, sa ? É na, bin, shèvrefèy, ou na si la Plèn dé Palmis, lé plin partou, hein. Ouais, ouais. Ah bon ? Mé inposib travay avèk. Akoz ? Parske li na zépine ? Non, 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 non. Lo liane lé vid, na in trou dedan. Ah bon ? É tandis ke plis li lé an altitid, li lé vid. Hein. Dan lé ba, lo liane lé plin. Ou gingn travay avèk. Ou gingn komann ali pou fé. Ou fé tousa. Ou plié ali, ouais, pa konmsa la, an konstriksion, lé pa fini. Ou gingn plié ali kan, mé son sa, li kas si, kan li lé vid. Ah bon, hein ? É ousa ou la apri tousa, ou ? Bin, amoin èk mon frèr, moin la apri sa, moin, avèk koi, 7 an, 8 an. Ah bon ? Oui. Lontan, la ? Ah oui, sé, bin la, mintnan, mi di aou, bann mon zié, mi fé in panié kine pou ou. Ah bon ? Bin oui. Konbien d'tan ou pran pou fé ? Bin, 1 èr édmi d'tan. 1 èr édmi d'tan ? Ouais. Hein. Ah bon. É isi, lo moun Bras-Panon, parske mi Bras-Panon la, hein, isi, i très bonpé vakoa, hein ? Vakoa lé koni. Vakoa lé koni, hein. Mé lo shèvrefèy lé tèrminé. Hein. É shèvrefèy, pèrsone i fé pi sa ? Ou fine vi, ou ? Sa, hein ? Ou fine vi, ou la fine antrevi par la, le... Bin, poukoi vi, moin, bin, apar panié, panié Tolkien, hein ? Mé pa konmsa. É pa konmsa. Hein ? Ou trouv panié lé trésé, i vien de lo rotin ke lé, oui, lo rotin, ke banna i éksport. Ouais, ouais. Ouais. Sa la, ou pé, i déform pa, hein. Ah, i déform pa. Tandis ke laba, i pli. Hein, dakor, alor. Ouais, nou na lo produi lokal, 100 pou 100. Hein, mé konbien ou vann in panié Tolkien konmsa ? Ah, pou kas èk li, 20 éro. 20 éro ? Hein. Ah, mé lé gayar. É apré, kosa ou fé ankor avèk sa ? Bin, avèk sa, ou fé bann la shèz, ou anpay lé shèz. Lé shèz osi, alor ? Bin oui, pou anpay in moun, hein. Hein, in moun osi, pou anpay. Ouais, anvoy, i mèt dedan. Ah bon, la. É dan tan lontan, ti fé bonpé shèz avèk sa ? Bin, nou, bien di aou, té in ti pé nout sirvi, sa. Hein. Dan léon, té bon payèt. Oui. Moin la sort lékol 11 an. Moin la rant dan le kan travay la tèr. Ouais. Nou la apri sa, bin, sa té nout pastan la semèn. É le dimansh, kan la sézon gouyavié, ni fé in sinkantèn koman, bin, plin gouyavié, ni vann 10 fran le panié. Ah bon ? 10 fran ? Dan tan lontan, alor. Bin, mi di aou. Hein, ouais, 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 ouais. Pi la, pou mariaz, hein, sé in moun, Mèt flèr dedan. Mèt flèr avèk in gran lans, la. Ouais, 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 ouais. Souvan modèl batèm, sa, moin la fé pou mon ti-fis, la. Moin la di, mi invant in modèl pou le batèm. Ouais, ouais. Bon, sa la, ma fiy la di, fé pou èl mèm, mi di, kan mèm dedan. Ah bin, bien sa. Hein, donk, ou gingn fé tout kalité zafèr la. Avèk sa, ou fé sa ke ou vé fé. Hein. La shèz, bonbonn, bann gro bonbonn. Ouais, ouais. Hein. Parèy, boutèy, sé ninport kèl boutèy. Sa ke ou vé. Ouais, bien boutèy, tout, ouais. Bin oui, anpayé, i apèl anpayé boutèy. Anpayé boutèy. Ouais. Hein, dakor. Eh, mi revien in ti pé sur le shèvrefèy, la, hein. Sé in plant i trouv dan lé o. Dan lé o, hein, dan lé o. É le mo shèvrefèy, sé in mo fransé, sa. Hein, i vé dir ke dopi lontan, lontan, lavé shèvrefèy isi. Toujour, ouais. Ah bon, hein. La toujour, ouais. Ou lavé in morso de shèvrefèy, la, ou vien de mont amoin, la, avan ke ou tranp ali, ou mèt dan lo. Mi kroi li lété la, ya. Ah, li lé vilin. Bin, li lété la, li lé in pé vilin, mé sé avan é apré, hein. Ah. Donk sa, sé avan, é sa, sé apré. É kosa ou la fé pou ke li ariv blan konmsa, la ? Parske la, li lé pa blan, li lé in ti pé... Alor, bin, kan ou sort la foré, tout lé konmsa. Tout lé konmsa kan ou sort la foré ? Tout lé konmsa. Ah ouais, ouais. Bin, si ou na, li fé ali par roulo, hein. Ouais, ouais. Par roulo, li lé grosèr in pé konmsa. Ouais, ouais. Hein, sis, sèt roulo, mèt ali dan in bak. In bak pintir, sifi, bann bak la pintir, 20 lit. Ouais, ouais. Mèt ali dedan. Mèt dolo sho ? Dolo fré. Dolo fré ? Ou mèt dolo fré. Ah bon ? 2 zèr d'tan o fé, li bouy bien mèm. Ah, ou fé bouy ali apré ? É kan ou trap lo liane, apré i sort. Ah, dakor, alor. Ouais. Apré, li vien blan konmsa, hein ? Li vien konmsa. Parske la, ou la pa pinn ali, ou la pa... Ah, non, non. Sé, ah, sé, voilà, natirèl, hein ? Sa lé pinn. Sa lé pinn, hein ? Sa lé pinn. É kan ou pinn sa konmsa la, ou pinn apré, lorske ou la fini fé louvraz, oubien si ou pinn ali avan ? Sa la na 10 an. Sa na 10 an, sa, pinn la ? É si mi tronp pa, sé pa plis, hein, sa. Ah bon ? Ouais. É i pouri pa ? Ah non. Hein. Non, non, non. Ah, konmsa, si in moun, li èm son panié de kine, li mèt in kou de vèrni. Oui. Bon, i ariv ke sa lé la, la pli, natirèl konmsa, la pli la shas in kou, la mouyé. Ouais, ouais. É sa moizi. Sa moizi. Ouais. Sa ke ou fé, kan komans moizi, ou trap ali, tranp ali dan lo karéman. Oui. Kouvèr ali dan lo pandan matin, zour, ni souèr. Ah. Li ropran lo, ah ouais, rotir ali, fé sak ali. Tout lo moizi, li sort. Ah bon ? É li dir konmsa, lontan, lontan konmsa ? Sé fini pi, sa. Fini pi ? Ah. É dé panié konmsa, ou la fé dopi lontan, lontan, é li lé ankor la ? Non. Ouais. Parske défoi, moin té gingn in ti komann, lé panié d'kin. Ouais. In dizèn, vintèn. Moin, sa va dé béyann pou fé pou in boutik pou li. Ah. Mé mi fé sa pou lo plézir. Bon, ouais, pou pa pèrd la min. Pèrd la min, hein. Ouais. É sa, lo trésaz la, ou la aprann sa avèk out bann, out papa, out ti pèr. Out ti pèr, dopi tout pti. Non, mé, bin oui, dopi tan pti la, mé nou lavé in ti pèr, té in pé an kouyon, té mové. Li té apèl koman ? Li té an kouyon. Li té an kouyon ? Ba, li la aprann aou kan mèm. Non, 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 non. Kan son liann la tonm atèr, fo pa ou toush. Ah bon ? Li gronn, yo. Hein. Mé té rès bann ti bout konmsa atèr. Hein. Amoin ke lo frèr i trap. Hein. Li vèy ali, li lès ali anmaré. Ah bon ? Bin, nou la apri konmsa. Li pa mont anou, li. Pa monté ? Nou la vèy, nou la fé. Hein, hein. É apré, tout lé panié, tout sa, sa sé out imazinasion, tout sa, sé la, tout sa, sé son imazinasion, hein. Kan nou lé a la baz, I fo in baz déza, hein ? Ou fé sa pou ou. Ah bon ? Hein ? La baz, sé lo fon. Ouais, ouais. Bien alé an fon, bien trésé. Oui. Lo mod, la form, sé ou ki fé. Ah bon ? Hein, hein. Dakor. Hein, hein. Mèm sa la, ou pé fé in panié avèk in shapo dsi kouvèr. Ok, mèt in shapo tout kouvèr dsi. Fasilman. Hein. Bin, nou té fé bann gran poubèl linz sa avèk sa. Hein, hein. Dakor. Poubèl linz sa. É li travay bien sa, lo shèvrefèy la, sétadir, la pa bézoin tranp ali pou rann ali in ti pé pli mou, pli mol, omoin konmsa, li pé trésé avèk. Non. Mèm kan li lé konmsa, an léta natirèl, la, konmsa, voilà, ou très ali, ouais. Très ali konmsa. Li lé sèk, li zèn pa. Ah ouais ? Sof ke ariv pou fé la mansh, pou tourné. Hein. Ou shoizi dé liann ésprè, de manièr li vien in pé mou, konm ou di. Ah bon, sa, de manièr li suiv anou, pou pa li kas. Hein. Ou fine ariv la, li la kasé, lé mor. Ah bon, dakor. Hein, é di amoin, é kan sa shèrsh sa, la foré laba, lo ONF i intèrdi pa ? Bin, o kontrèr, bin, lé kontan, ou di. Ah bon, parske sé sa, sé in liann anvayisan pou zot, hein. Sé in pès natirèl, sa, alor. Pès vézétal, konm i di. Bin, pou moin, la, mi di fransman, Jean-Claude, pou moin, li lé andémik. Ah bon ? Zot i voi ke sé in liann anvayisan, li détrui lo boi. Oui. Mé pou moin, li lé andémik. Hein. Lo shèvrefèy i fé sa avèk. La Rényon, sé pa koni. Bin oui, pa koni, hein. Alor ke na bokou, bokou dan la foré, otoman, hein. Mé biensir, néna. Ah. É nou, nou fé vnir dé trik ki vien déor, lèksportasion, pou fé lé trik ke nou, nou pé fé isi. Alor ke sé panié la, ou pé fé isi avèk lo shèvrefèy, hein. Eh bin, di donk. Hein ? Sa nou pé fé. Ah bon ? Pa bézoin fé vni lo rotin. Hein, hein. Mé sé in ti rotin, la, an fèt, hein. Sé in ti rotin, mé li lé pli solid ke lo rotin, konm i di. Li lé pli solid ke lo rotin, hein. Ah oui. Ouais. É ou di amoin mèm, té fé la shèz, lo fon de shèz avèk sa. Ou pé payé la shèz, ou pé payé lo dosié. Ou pé fé sak ou vé avèk sa. Dakor, alor. Mé bon, alor. Ok, alor. Eh, mé sé koi sé fèy la ? Gard dé anba. Sa fèy taba, sa, non ? Ah, ou fim pa, ou koné, voilà. Ou fim pa, mé, ah, laba, lo pié laba. Hein ? Lo pié. Ou na pié taba ? Ah ouais, ou na pié taba dé laba. Hein ? É kan ou mèt sa sèk konmsa, la, apré, pou fimé, é... Non, moin la plant sa pou kasé kui. Kasé kui. Sé in plant ke lé rar. Hein. Li trouv pi plant taba. Ouais, ouais. Hein ? Moin la plant, lé konm flèr. Hein. É li la bien pousé. É li donn lé grin é tout. Li pous konm mové zèrb, se trik la. Hein. Ah, sé mové zèrb. Ah bon ? Eh bin, é apré, ou mèt sèk konmsa ? Ouais, ou mèt ali sèk, bin, si li lé bien sèk, ankor, fo konèt lo trik, hein, si li lé pa bien sèk, tout la shalèr i bril lo pé d'fèy, ou fini par rien. Ah bon ? Ah ouais. Hein, hein. Dakor. Ah, sé in éspès malin, ou voi sa. Eh bin, li na lo grin tout, la. Hein ? É apré, avèk lo grin mèm, ou arplant ? Sa i grène, hein. Sé grin. Voilà, ladan. Hein. Bon, ou na pou plant omoin 2 zèktar. 2 zèktar taba ? Ah ouais. Hein. Oh la la, sa na dé milié de grin dan in grin. Ah bon ? Ouais. Hein, hein, dakor. É sa, pou konsomasion ? Non, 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 mi konsom pa. Fim pa, ou ? Si. Hein, ou fim ? Mé alé prépar sa, sé difisil. Sé in plant, mi vé dir, ke lé andémik osi, li, pou moin. Ouais, ouais. Tap tèlman de sof kolon, mèm si i fo plant, li fé bon, sa, kan mèm. Taba kan mèm. Ou trouv pa partou. Ouais, éfèktivman. An tou ka, mèrsi bien, hein ? Bin non, mèrsi aou. Ou lé avèk mésyé koman ankor ? Bazaline. Bazaline. Out prénon koman ? Christophe. Christophe, hein, voilà, hein. An tou ka, mèrsi bien d'avoir aprann anou zordi, hein, in nouvèl tradision kréol, parske dan tan lontan, kréol, sé sa. Ou vé dir, sé in patrimoine, hein. Sé in patrimoine, hein. Mé sa fini, lé tèrminé. Lé tèrminé. Hein, hein. Mé domaz. Ah. Ouais. É domaz, lo travay k'ou fé. Domaz. Hein, hein. Ou vé dir ke isi, a La Rényon, i rès pi bonpé d'moun pou fé sa ? I gingn konté. I gingn konté ? I gingn konté. Lo nonb de pèrsone i très sa. Èk i très sa. A, mé biensir. Hin, hin. Parske mintnan, ou néna bann, bon, ninport ki, i fini zot rotin, i pran in fon an boi, an kontreplaké, oué, oué, i pèrs son trou, i travèrs lo liann, pi i très. A oué, oué. Mé pran lo fon dopi lo débi konmsa. Oué, oué. Ziska anlèr, na pi pèrsone i fé sa. A, dakor, alor. É lo moun, é lo moun i fé, mi koné ki i lé, hin. Hin. Sak i rès, mi koné ki i lé. A oué. É i gingn konté. É ou transmèt in ti pé, bann marmay i fé in pé, mé pèrsone i fé pa. Ay, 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 moin tousèl. A, ou tousèl ? Bin. Bin, i fé pa alor ? A, pa madam. I fé pa. Non, moin, di amoin pa alé la kuizine. Hin. Bin. Li vé gard rienk Kanal Austral, li, nou alé laba, tann gard Kanal Austral la. Sa, sé in nafèr. Bin. Hin, bin. Hin ? A, li vol rosèt. A, li vol rosèt, alor. Hin. Bin, lé bon, alor. OK. Bin, mi lès aou, alor. Hin ? Ok, Jean-Claude. Mèrsi bien. Nou artrouv, alor. Y a pa de koi. Oui, nou artrouv. Lé bon, su Kanal Austral. Bin, mi èspèr. Bin oui, oué, oué. Sirman. Koukou Kanal Austral.